Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Таңһчин эдл-ахус җилин эклцәс авн адгт ус орулҗана. Хар Һазра района нег предприять 2024-гч җилин моһа сарин чилгч күртл 6 сай кубометр усн орхмн. Энд 2000 гектар адгин һазриг усар дүүргхмн. Дундлад 1 гектарас 15 центнер авхла, зуралҗах өвснә аһу 3000 тонн болхмн гиҗ региона правительствин барин церглт зарлҗана. Предприятин хадҗ хураҗ авх өвснә тоолҗах аһу 2024-гч җил 100 процентд селәнә эдл-ахуна малыг үвлин цагт шүрүн хотар теткхмн. Литин зураһар 2024-гч җилин туула сарас авн мөрн сар күртл таңһчд 23000 гектар адгин һазр услгдхмн. Эн 2023-гч җиллә дүңцүлхлә, услх адгин һазр 8 процентд икдв. 2023-гч җилин үвлин хот малд белдлһнә ашар адгас 27000 тонн шүрүн хот авгдсмн. 2024-гч җил 28000 тонн зуралгдҗана. Җил болһн адгин һазрас таңһчин эдл-ахус 25000 тонн буудян өвс хураҗ авна. Кемр адгт минеральн удобрень олзлхла, малын талдан өвс тәрхлә, авчах урһц икдхмн. Деер заагдсн агротехническ эв-арһс олзлхла, немр көдлмш болн мөңгн кергтә. Өдгә цагт адгт өвс урһаҗах предприятьмүдт болн КФХ-д дөң күргх керг-үүлдврмүд белдгдҗәнә. Шин цагин чинртә седвәрмүд форум эрлһс эклҗ авчана. Эврә седвәрән эс гиҗ төсвән туула сарин 31 күртл идея.росконгресс.рф сайтд орулҗ болҗана. Седвәрмүдиг олн әмтнә җирһлин чинр, экономикин болн предпринимательствин делгрлт, җирһлин аһу, экономикин бәәдл болн цифрин эв-арһс, өөдән чинртә көдлмш болн эрдм-сурһуль, технологин делгрлт, өөдән чинртә государств долан янзар күцәҗ болҗана. Форум дөрвдәд давҗана. Энүнә күцлнь орн-нутгин делгрлтд ик тәвц орулх иргчтә седвәрмүд шүүҗ күцәлһн. Форумин чилгчәр экспертнр орн-нутгин һардвриг сән гисн седвәрмүдлә таньлдулхмн. Цуг бәәх сурврмудар ода эврә экранд үзҗәх региона «Мини-бизнес» цутхлңгин телефоһар җиңнүлҗ медҗ чадҗанат. Целинн района администрац өдр болһн хаалһд тогтсн бәәдлин мониторинг давулҗана. Эн өдрмүдт хаалһин организацин чидләр Троицкин һол зам хольгдсн элсн давсар бүркгдҗәнә. Түрүнд социальн учрежденьсин, района цутхлңгудур ордг маршрутин көлгнә хаалһст оньг тусхагдҗана. Дәкәд болхла района администрац таңһчин тосхлтын министерствла хамдан Вознесеновка селәһүр ордг хаалһд хольгдсн элсн давс цацв. Киитрәд хаалһ мөстсн учрар көдлмш цааранднь давулгдҗана. Хальмгин Олна палат министрла давулҗах час төсв цааранднь күцәҗәнә. Региона әмтнәс һазрин болн өлг-эдин сурврмудар олн эрлһс орҗах учрар һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министр Мерген Дашкатаевла дәкәд нег харһлт болхмн. Цуг сурврмудан туула сарин 22-ин 18 час күртл Хальмгин Олна палатын электронн хайгур илгәҗ болҗана. Хальмгин әмтнд баһчудын нарт-делкән фестивальд экскурсовод болҗ көдлтн гисн үрвр кегдҗәнә. Фестиваль цуг нарт-делкән килмҗтә улсиг негдүлҗ, ил күүндврин болн эврә уха-тоолврарн хувалцх талвң болхмн. Сурһулин зура дассн хөөн эрдмчнр болн иим эрдм дасхар бәәх улс нарт-делкән фестивалин көдлмшт орлцҗ, «Проводники смыслов» негдлтд орҗ, «Больше, чем путешествие» Росмолодежин зураһин көдлмш кеҗ чадҗана. Фестиваль Сочи балһснд «Сириус» сурһулин цутхлңгин ул деер давхмн. Эрлһиг ВФМ проводникисмыслов.рф сайтар орулҗ болҗана. Шин җил эклсн сө Элстин бичкдүд төрдг герт һурвн нилх һарв. 2024-гч җилин туула сарин 1 шинин 6 час 45 минутла түрүн һарсн үрн күүкн болв. Эн күүкн эврә өрк-бүлдән хойрдгч үрн болҗана. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Бичкдүд төрдг гер кишг белглдг һазр гиҗ келҗ болҗана. Түрүн үрн эс гиҗ хойрдгч үрн төрсн бәәдлиг дүңцүлхлә, эк болһна ухан-седкл әдл биш гисн олна тоолвр бәәнә. Түрүн болҗ нааран туссн күүкд күн дала роликүд хәләв чигн, кесг дегтрмүд, селвгүд соңсв чигн, яһҗ бичкн төрхиг медхш. Хойрдгч үрән һарһсн экнр эврә дамшлтта. Болв тооһарн кедүдгч үрн эс болв чигн, негдүлҗәхнь эк болсн кишг болн байр болна. Энүнд Хальмгин күүкд улст Шунгаева нертә перинатальн цутхлңгин эмчнр нөкд болна. Эмчин көдләчнр яһҗ нилхдән килмҗ күргх тускар селвгүд өгнә. Шунгаева нертә перинатальн цутхлң Хальмгин болн хам-хош бәәх регионмудас ирсн күүкд улст нөкд болна. Эмчин учрежденьд 300 һар күн зураһар өдр сө уга болн экстренн янзар көдлҗ, өөдән чинртә эмчин дөң күргнә. Шин җил Элстин бичкдүд төрдг герин эмчнрин келсәр, 50 һар бичкдүд һарв. Экнр дунд түрүн үрән һарһсн болн олн үртә күүкд улс йовна. 2024-гч җил түрүн һарсн бичкдүд герүрн һарв. Хальмгин Толһачин нерн деерәс байрта экнрт өңгтә хәәрцгт цуг кергтә тоот бәәх белгүд бәрүлҗ өггдв. Эн хәәрцгт шин төрсн нилхст болн эднә экнрт кергтә 35 һар тоотс йовна. Экнрин темдглсәр, иим белг региона һардачин оньгин тускар келҗәнә. Чимдән Наталья, Шоткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.